Hila, changela yunü tsü tikehba amii. Ihsanü khode tikehba amii ko yonang hiba yunü khitenü nühnü ko ihnü study thsabeko tikehba amii tsü amüwanung konü ihsa apümnü adila hütsüba tsü adila throcheh konü lungtinü linung we. Hila mütozah sürü akyahshang khyako, kang khüdu thsanung, anyüh thsanung, müyü münga thürok thsako thsanung sükole. Khütoi tikehcho, nührü apüm te künyangre ko iko ihrü ko khinü künyangre. Adesü khütoi asi throyoko, nührü apüm te congratulation. Nührü nyikhe chingkeh khunü ihsa lithro Dimapur town, bekhu tsenung alongti tangkitanang lile. Hila ihnü yocho rodu tsü tikehba amii khalang amüwanung. Ko hiba amüwanung tsü ihsa apümnü Tsingrangbanü müwajünung-e konü hütsüba alongtila ihsanü nümürünü yinyale. Ta chanyang hila tikehba amii hi tsü amüwanung ba tsü ihsa apümnü müdhele ta hütsüba yo line lanü müthsanung. Ta hila Mosa-nü khüta Tsingrangbanü Mosa khüta tsicho. Konü adesü Mosa-nü hütsüba Tsingrangbanü tsite, abi müyurü tikehnung shulüm tsite, Tsingrangba tikehnung shulüm tsite, Mosa-nü Tsingrangba te khüta lalingcho, Tsingrangbanü Mosa khyang khüta lalingcho. Hütsüba lalingtaba ihsanü akikyo chah nyichoba nyisiba wünung tangkitanü yisohnyire. Hila ihnü nüchicho shati, ahi asang, arüh thüre lanü thüre anyütashi tsü ihnü tsuchinü khinung-e. Ihsa khürü azengtacho likhang khangdungnung sükole, nührünü müpi khanglang, ihnü khide ihsa apümnü hütsü rodu tsü nyisohnyale. Nyümong khüdu Mosa-nü Midian la bebürü, bebüba aku Jethro san nyü lide. Abinü san ati tsü lipilih khu nowücho, ko amüsa zong Sinai chih rocho. Hütsüla Abüdongbanü abi te singdrong khüdula mümii li lanü chüro shirütacho. Mosa-nü singdrong la mümii, mimüle ngucho ta hütsü mütakehcho. Abinü lümcho hila anyi kanung, tuepü singdrong la chah tsü mütakehro. Ihnü shantan wü tenung. Khode Abüdongbanü Mosa tsü shantan ro ngucho, singdrong la tsünü abi tsi yocho, Mosa, Mosa. Abinü lalingcho, ih hila lile. Tsingrangbanü yocho, shantan rü türo. Nü chingkhüm khyaching tunüo nü yaba li mütam tsü amüsa lile. Ihnü nü jümürü Tsingrang lile, ihnü jümürü Tsingrang lile. Abraham, Isaac ko Jacob Tsingrang. Hütsüde Mosa-nü aromi hapkehcho, tunüo abinü Tsingrangba romi chah tingkehnung trahcho. Mütozah ade ihnü Ijip yangthsaba yang abi lilanü ih nyitsarü nüchehnung nü müdhere. Ta Mosa-nü Tsingrangba te yocho, Faro yanglang wü Ijip la Israelrü nüchehnung tsü ih süo. Tsingrangbanü lalingcho, ih nüte zeh linung, ko khode nü Ijip lanü nyitsarüti nüchehnung ronang, hiba zong chah nühnü ih mübünung, ko ihnü nü müdhecho yuzeng hütsü thsanung. Tsingrangba yu khicho ko yuchicho la Tsingrangbanü müwajüsohng. Hila ihnü yocho rodu tsü Mosa-nü Ijiprü nüchehcho, khüta nüchehcho, tuepü nüchehcho, hütsüba mah. Ta Tsingrangbanü Mosa khüta tsicho. Mosa-nü Tsingrangba te khüta lalingcho. Ko Mosa-nü lalingde Tsingrangbanü Mosa te tu yocho. Hütsüba lanü chikeh konü ihsanü chanyang hila tinung. Ihnü yocho rodu tsü amüwanung. Ho ihsanü müküp dikehba amii tsü Tsingrangbanü müwajünung. Ko ihsanü lede chore. Oh, ihsanü Tsingrangba müküp dikeh khanglang, ihsa tsuzarü shümtsurü, ahung atrah, tsuzarü shümtsurü tsü amüwanung ngunung. Futuristic. Aronung nengdang amüwanung ihsanü chore ko ihsanü atongbi lümre. Ta why not now? Ade ih ko nü dikehde, Tsingrangbarü amüwanung tsü next generation nengdang mah. Hütsü nengdang du müthsanung. Ta ade nü dikeh yadenü, Tsingrangbarü amüwanung ngunü dikehnung tsü khüdu alongyapnung ko akünyangnung. Ko hütsü sü lakeh nü hila. Hütsüba amüwanung du hila, Tsingrangbanü Mosa te, nühnü ih dikeh khanglang, ih nyitsarü dikeh khanglang, nü cheh khanglang, ihnü nü müwajünung. Hütsü du mah ta, Tsingrangbanü Mosa te yu arangcheh khüdu yocho. Hütsüba tsü, my presence shall go with you. I will be with you. Nühnü ih yocho nyi khanglang, nühnü ih dikeh khanglang, nühnü ih nyitsarü nücheh khanglang, ih nü yola lede linung konü Tsingrangbanü Mosa te yocho bare, I will be with you. Chanyang hila, nühnü ko ihnü Tsingrangba dikehnung, chongche ko Tsingrangba dikeh khanglang, Tsingrangba ihsa te linung, ko hütsü khüdu akünyangnung ko alongyapnung. Hütsüba tsü ihsa te chanyang tenyerüba lile. Hütsü konü Tsingrangbanü Mosa te tsiba tsü khüde tsicho a burning bush. Michang mii müle la khüdu kunü Tsingrangbanü Mosa tsicho. Mosa-nü mülungti unexpected. Mosa-nü abinü hiba Midian la, hiba akung asili khüdu la, anüying khüdu la, Tsingrangbanü Mosa tsinungba tsü Mosa nengdang Mosa-nü khodesü lungtinü mülicho. Tu thsachonü mülungticho. Mosa tsü Egypt lila licho. Abi atüwanü tocho, tsingyucho. Abinü müyurü nengdang, abi nyitsarü nengdang, khütang lasih khyang asolanü thsanü lümcho. Rükunyücho, tronyücho. Ta nyümong khüdu, hütsürü tsü ihsanü yukheh müyonung. Hütsüba suro khüdu mütode. Palu nyitsarünü Mosa nyümnung tsü dikehcho. Palu nyitsarünü Mosa müthinyenung tsü dikehcho. Hitade Mosa-nü Pharaoh, Egypt ko palu nyitsarü tsü pehjükonü Midian lang wüchoire. Ko hütsüla wükonü, abi father-in-law, abi akuyo, santi mizati nyanü hütsüba Midian yo akung asili khüdu, anüying chah abi san nyanü pümcho. Hitade Mosa-nü lümko thsanung, I'm free from problems. Ih adelü müyurünü namo ichima tsü ihsü mülinung. Pharaoh yangla ihsü mülinung. Ih adelü peacefully. Khütangnü anüying. Khütang longyüp. Parünü ih nyüm müsinung mühle. Parünü ih mütsa münyinung mühle. Parünü ih namonung mütsata. Ta ih müling. Rangmüla. San mizanü ih khüta namonung. Hütsükonü künyangsehnü Mosa-nü tsüla tsü san nyanü licho. Unexpected time and place khüdula Tsingrangbanü Mosa tsichoire. Tsingrangbanü Mosa tside, Mosa-nü, hütsüla nyekanü tato nye pehcho. Mosa-nü rokonü, Tsingrangbanü tside, Mosa-nü, ho ih hila lile konü, Mosa-nü, Tsingrangba te lalingcho. Unexpected place and time. Tsingrangbanü Mosa tsicho ihsanü ngure. Ko hütsüba Mosa-nü tside, Tsingrangbanü tside, Mosa-nü künyangseh lalingcho ko yocho nyicho. Hila chünyelang pümnü liba, mahkhang chünyelang hila, asi choyorü khütoi liro. Nühnü lungtinü müliko thsanung sü kohle. Unexpected time pehkya khüdula. Lithronü nü nyikhi khenyoko. Kamadio khürla aya lithrola tsurang tikehba tsü khütang pamüli. Nyitsarünü nyümre, nyitsarünü mütsa münyire, tu thsanung lithrola tikehnung. Kuthsi pehrüba mah, ihsa kuthsi müzangrüba mah, tueku lithrola tikehnung. Ih ashibülung wünung, ronung, finish, ih hütsüba surola lu linyile konü, kamadio khürla, mütikeh nyekonü mii thsako thsanung sü kohle. Mosa-nü, hütsüba Egypt lilanü arüh müyurü pehjüko tsichoro dutsü. Müti nyikehcho khüdu kyonü tsichoro dutsü, liko thsanung sü kohle. Unexpected time khüdula, nü hiba lithronü, Tsingrangbanü nü nyikhi khenyonü tsiko thsanung sü kohle. Amüi chinirüti. Tsingrangbanü tsire. Hütsü kyonü, hi Tsingrangbarü nguchi ko Tsingrangbarü atsiba ihsanü hila ngunung. Hila verse 6 la Mosa-nü yocho. At this, Moses hide his face because he was afraid. Ihnü Mosa yoba trahchoirübare. Mosa-nü trobecho, ringphachoirübai. Arüh sünü chehcho shiti maya, arüh tharela ihnü atruilan rukenung. Moses said to the Lord, "Pardon your servant, Lord. I have never been eloquent, neither since, nor since you have spoken to your servant. I am slow to speak." Ih khütang, ih eloquent, ih yuchorü atsa khüdu mah, ih smart khüdu mah, ihnü ih paruru du am akhya mütherü khüdu mah, ih yu atsanü müchochere. Khütaba ih wünung, khütaba ih dikehnung, khütaba ihnü ih müyurü lanünung, khütaba ihnü amülung lanünung, hütsü amükohnung, ih akhya müthe mümüthe, ihnü trahpere, ih ringre, ih ringphare, hütsükonü ihnü khüta dikehnung konü, Tsingrangbanü Mosa te yocho, Mosa-nü Tsingrangba te yochore. Moses, abinü hirokonü, so many lame excuses. Ih tharü, "I'm afraid, I'm not eloquent. Ihnü atsanü müchochere, ih smart mühle, ih chah chiyü müke." Hütsükonü Tsingrangba, ihnü mütsanung. Ha, kabila in one point of a time. Mosa tsünü Tsingrangba te yochingchoba mara. Lame excuse. Ihsa tima wü lithro la ade ihsa search committee yoba tsü. Akhudi la dikehba hila rongko tsangkonü kichi du kichiba dikehsohre. Ta chenge hila la amüthe tsü shang tsü chonü. Ambam nü nyicheh chonü künyangsinü heho tsü dikehreba tsü yusi atsai. Lithro atung la, Sangtamrü atung dikehrü atungnü. Dikehba deacon reta, azi tore ta, khetse sare ta, lahong khüdu tsite tsü. Deacon board müngapi tharopi search committee wüpadu, kichipadu dikehsohrere. So many lame excuses. Tsingrangba chingde list out thsakonü, ih hütsü mütsa, ih hütsü mütsanung, yo physically ihnü hütsü mükohnung, ihnü hütsü mütsachehnung, "I'm so busy, I'm not healthy, I'm not smart." Atung list out thsakonü yore. Ta amüi chinirdi. Hila Mosa-nü, "I'm not eloquent, I'm not smart, I'm afraid," ihnü tore ko yode. Tsingrangba-nü Mosa yo excuses münyi mado. Na, tunüo Tsingrangba-nü Mosa nyikhe tsü tsatacho. Amüi chinirdi, chünye ko atu nengdang nü dikehba lushula. Yutsirütinü, lithronü, Sangtamrünü tsatade, ihsa te hongzinü, hazinü mükonü. Tsingrangba-nü nü chah chi atsa tsü tingcheh konü tsichonung. Ihsa apümnü künyangsinü, lithro ko amülung ko yucho dikehba la tsü nohlüm khyakanglang. Tsingrangba-nü Mosa te yocho du tsü, "My presence shall go with you. I will be with you." Ih nü yola nü te lede linungba tsü. Tsingrangba Khrista tsü ihsa chah, ihsa kukhi la, ihsa akang la linü dikehrü khüdu thsanung tsü, khüro along yapnung, khüro akünyangnung, ko khüro amüwanung khüdu thsanung. Mosa te Tsingrangba-nü hütsü yocho. Hütsüba te sü, hila ihsa azengtacho yocho du tsü. Tsingrangba-nü Mosa te yocho. "Hi Moses." Khode lame excuses apüm tsü yocho. Mosa te Tsingrangba-nü nü yo degree mülio, nü yo qualification tsü tuo, mütsingdhing mado. Tsingrangba-nü Mosa te, "Nü tu müdhecho, nü nü tu kohro. Do you have a wealth, education, qualification, degree mülio?" Tsingrangba-nü Mosa te mütsingdhing. Kamadio ihnü longtire, hila chünye, throyorü apüm tsü. Search committee-nü rode, nü yo degree mütsingdhing ko thsanung sükohle. Nü akhi müdhe, nü kuthsi, nü yo hon taripi mütsingdhing ko thsanung sükohle. Tsingrangba-nü nü nyikhe khenyechonü. Lithronü nü nyikhe khenyechonü. Search committee-nü rokonü nü te tsingdhing ko thsanung. Ko nü nü la, "Ih tusü mühle, ih tu mümüdhe, ih chah chi ih tu müke," khüta konü how come? Search committee-nü ih nyikhe sütaroko, lümko thsanung sükohle. Yes, no doubt. Shita itsü. Tunüo, Tsingrangba-nü Mosa te abi yo degree, qualification, experience mütsingdhing mado. Ta Tsingrangba-nü Mosa te tu tsingdhingcho. "What is in your hand?" Nü kheh la tu liro konü Tsingrangba-nü Mosa te tsingdhingchore. Very simple question and very simple response from Moses. Mosa-nü yocho, "Staff." Chah khüdu lile Abüdongba. "Ih kheh la tusü müze. Ih paruru du suna chandi sü müke. Ih tusü mühle, ta ih chah khüdu lile singing khüdu." Hiba singing tsü Mosa-nü, hiba singing nü, hinü Tsingrangba-nü bichinü thsayahiya nguchinung ko Mosa-nü lümcho mah-o. No, never. Mosa-nü khode hütsüba tsü expect müthsa. Lungtinü müthsacho. Ta hütsüba singing lile ko Tsingrangba te yode. Tsingrangba-nü Mosa te yocho. Hey Mosa, hütsüba singing tsü throw it in the ground ko yocho. Alila thsachachang. Hütsüba singing nü, nünü khüta hapnung, khüta langnünung, hütsü ngusohho, nü yo skill ngusohho, nünü khüta singing tsü bichiro, san khüta nyaro, arororo te nünü singing nü khüta hapero, hütsü ngusohho ko müyo mah-o. Na, ta Tsingrangba-nü Mosa te yocho, hütsüba singing tsü alila thsachachang ko yochore. Throw on the ground. Very simple. Hütsütade, hila throw on the ground ko yode, langa sangunung. Mosa-nü khode hütsü yocho. Tsingrangba-nü Mosa te khüdu khode hütsü yocho. Number one, Mosa-nü, he obeyed God. Tsingrangba yocho nyichore. Without any question. At the beginning, Moses, Mosa-nü Tsingrangba te question tsingdhingcho. I'm not eloquent. I'm not smart. I'm afraid. Itere, imütsa, imüka. Ta Tsingrangba-nü Mosa yo lame excuses tsü münyi mah-o. Hitade, mütozah Mosa te yode. Now the second step, Moses, Mosa-nü question mütsingdhing. Ta he obey God. Abinü hütsüba singing tsü yocho nyinü alila chüro soshore. Obedience. Yocho nyiba la amüwanung. Khode nyikhe nü chiya, Tsingrangba-nü yonang, hütsütade sürünü yocho nyiro, hütsüla Tsingrangba-nü yoba tsü, I will be with you. Second, trusting God. Abinü hütsüba singing tsü, alila shojo shongba yocho tsü, thsachachangba yocho tsü, abinü Mosa-nü, if I were a Moses, ihnü sü lungtiko, I know God will do something. Tsingrangba-nü lango khüdu lungchinung thsakonü, lungtinü, Tsingrangba chah lungtinü, hütsüba singing tsü, alila thsachachore. Na, alila thsachachore. Obedience and trusting the Lord. Yocho nyinü nünü chengelang, lithronü nü kingkhe thsatade nünü yocho nyinü rocho rutsü. Yocho nyiba du mah, ta Tsingrangba chah nünü lungti. Nü kang khüdu anyüh asang tikehnung mah-o. Tsingrangba chah lungtinü nünü Tsingrangba ko nü müyurü tikeh. Mosa-nü lungtinü hütsü singing tsü thsacha shicho. Hütsü thsachachade, Tsingrangba-nü Mosa te yocho mah-o. The third tsü, singing tsü alila thsachachang. The ground. English Bible la yole ground. Hütsü ihsanü Hebrew-nü translate jang, Hebrew yunü la Adama ko nile, Adama. Hey, Mosa, nü singing tsü Adama. Alila tsü thsachachangba tsü Adama ko nile. Ate zito dust. Dust ere. Ali ground to ali amükaba mah. Ta dust. Ko hütsüla thsachachade tsü Tsingrangba-nü thsayahiya nguchicho. Khode Mosa-nü hütsüba singing thsachachacho, Tsingrangba-nü thsayahiya nguchinung tikehcho. Ihsa tsü Tsingrangba-nü nyikhe, yucho ko lithro amülungnü thsataba abi tikehnungba ihsanü khode yocho nyinü. Tsingrangba chah lungtinü roro. Hütsüba lungti chah mükiye Tsingrangba-nü yoba. Alila chüro. Hütsüba singing tsü alila thsachachang. You have to become a dust. Nü alila chüronungba re. Ih tikehba pümjila. Khode ih khyang tikehba la pümjila ih khyang tikehnung mah chüro. Amüi chinirüti. Ih müla müshinungba. Ih künyang kashinungba. Ihnü yangthsa thsanungba. Ih yo-i konü thsanungba nengdang mah. Ta Tsingrangba-nü yoba tsü ih khyang kangrüba re. Amüi chinirüti. Nyitsarü adrong, tikehba lushula khode züdubenang. Mahkhang la, pümji khüdula züdubenang. O, ih lide, lithro külüpchinung mah, ih lide hithsanung mah konü, adrong bi, ihsa tase, ihsa amüdheba, ihsa kuthsi tsü nguchinung mükapre. Khütang tsale, Tsingrangba-nü müwajünung. Ta, Tsingrangba-nü yoba tsü. Hütsütsü langkehnü, nü tsü ih tsü ih khyang kangrüba re. Alila chürongrüba re. Hütsüba khode nü tsü alila chüronü, when you become like a dust, ih khyang kangnü chüroro. Hütsütade Tsingrangba-nü nü bichinung, ih bichinung. Amüi chinirüti. Hütsüba bekhyah la alila chürode. Hütsüba singing Mosa kihla lidela. Thsayahiya münguchicho. There was no miracles and wonders when the staff was with Moses. Ta khode atsüba yo singing tsü alila chüro socho, hitade mürü kangcho mado. The miracles and wonders ba tsü not in the hands of Moses, but when it was in the ground. Alila lide tachore. Na i khode ali kangro, na i khode azo ba tsü i kya kangna tikero, hitade Tsingrangba-nü bichinung tikeno. Hitade Tsingrangba-nü bichinung tikede, na khunü i khunü, yutsirüti müyurüti ko ihsa lithro, bekutsinung amüwanung khüdu thsanung. Hütsükonü hila tikerüti, atsati. Yutsirüti atsati, tikerü mah, ta ihsa yutsirüti, na chenge mütikeh ko thsanung sokole. Yutsirü atsati, ihsa apümnü, na yutsirü khüdu, i yutsirü khüdu. Tsingrangba chingde i kya kangna yutsi kangla. Na khunü, na lithro la mütikeh nye, na full time mütikeh nye, na khode i kya kangna Tsingrangba chingde na yutsirü khüdu thsanung. Tsingrangba-nü, na bichinung, na khunü, na kurümrü, na tsutu chani, müyurüti amüwanung ngunung. Khüro akünyanung ko amüwanung khüdu thsanung. Hütsükonü, khode tsü Mosa-nü hütsüba alila chürocho, "I will be with you," ba tsü Mosa te Tsingrangba-nü hütsü yocho ihsanü ngunung. Verse 5 la, hita yonanle, God said, "Do not come any closer," God said. "Take off your sandals, for the place where you are standing is holy ground." Tsingrangba-nü Mosa te cho, "Ai Mosa, nü imnge shandanü taro. Khüi nü chake nü liro. That is the holy ground. Remove your sandals. Take off your sandal. Nü yo sandal tsü kya bibe. Hütsüba khalandu rungnü he. I chake yaba hi tsü amüsa linung. Nü sandal khümkonü taro. Chingkhüm khümkonü taro. Nü hütsüba tsü kya mibeba rungba yocho." Hütsüba atü tsü to. The holy ground. Holy ground yochire. Sandal tsü ihsanü azingda chola tingkangla. Sandal yo, chingkhüm yo interpretation lang papa scholars papa nü, senior papa nü interpret thsanung. Very good, excellent, tsale ho. Ta ihsa ate limite pishu, ihsa Sangtamrüte Nagate pishu, kola Middle East country ibride pishuba khüdu ihsanü khode search thsanü. Chingkhüm hi tsü ihsanü mii atringi khüdu lümre. Chingkhüm khümkonü, sandal khümkonü, atsa amütsa apüm chanü arachire. Atsa sü chütanung, amütsa sü chütanung, alifo chütanung, atsa amütsa adrong chütanung, ko rode, ihsanü chingkhüm tsü khyachibere, ching tsütore. Ibriri yangthsanü, arüh shije wüba rode, arühnü chingkhüm khümkonü, amü kulang müzürore. Arühnü chingkhüm tsü khyachibeno, aching tsütoba du züronung. Tunüo chingkhüm tsü atsa amütsa apüm chütanü rachiba, amünyi atringi khüdu chütanü rachiba khüdu thsacho. Hütsünü hütsü tsü pi. Tunüo iyaba mütüm hi amüsa mütüme konü Tsingrangba-nü Mosa te yocho du tsü. Amüi chiniri. Hiba lithro hi amüsa lithro. Hila tikehnung, hila mübünung nü zürode. Amünyi nguchi, tsukhu yongkhu thsanung sükole, müchamüraba thsanung sükole, parünü mümüdheba, tsuba yongba khürü, Tsingrangba-nü mükhyüchocheba saing khürü, müyurünü mükhyüchocheba saing khürü, tsukhu yongkhu nü likhala, amüi chiniri, hütsüba amünyi atringi tsü pi, parong rübaire. Hiba lithro hi, Tsingrangba-rü lithro. Nyitsarü lithro mah, Tsingrangba-rü lithro. Ko hiba lithro hi amüsa lithro. Amüsa lithro la tikehnungba rode. Nü mümüsacheba tikeh khalang. Nü nengdang amüwanungba mah konü chokeh chola du mütonung mürang, amüi chiniri. Nü yutsirü khüdu, nü amübükuh la rore, nü mübünungba rode, nü tsukhu yongkhu müchamüranü, nü hütsüba müchamüra tsukhu yongkhu konü, amümüsa nü yo pocket la bi konü, nü amübükuh la ronü, Tsingrangba mübükhanglang, Tsingrangba-nü khyüchonung shinung mah-o. Hila amüi chiniri, tikehrü adrong ate hiba shang la la mülinung, ahiba shang khüdu la la kümüdeo. Khürü la tsuba yongba la mürase, khürü la khyüba la mürase, nütse la mürase, lang adrong la mürase konü liko thsanung. Ko linü tikehnü roko. Ta shang mülichirü tsü ade la, atsa amütsi du thsanung. Anyichirü amütsi du thsanung. Ta ihsa mütsanung khüdu tsü. Ihsa apümnü chünye atu ko aronung la. Tsingrangba-rü tikehba lithro la roba tsü. This is the holy ground. Hiba hi amüsa takham. Hiba hi amüsa lithronung. Ihsa sai amütsa. Ihsa müraseba khürü tusü likhanglang. Amüi chinirüti, hütsüri rase konü, pe konü, ro hiba lithro hi. Ihsa apümnü, khe khüdu sa konü, ihsanü tikehnung. Hita khanglang. Tsingrangba-nü yocho rütsü, "My presence shall go with you." Nü kukhi la, nü akang la, Tsingrangba-rü yo, lede ihsa te zenü linung, ko abi likhang la khürü ang along yapnung. Hila, Ibri shiti thare khüdu, arü mükeba maya, mükeba tharo la, hita yonung le. By faith, Moses, when he had grown up, refused to call the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer afflictions with the people of God than to enjoy the pleasure of sin for a season. Konü tranelile. Mosa-nü, khode Tsingrangba-nü tsicho, abinü Mosa-nü Tsingrangba-nü tside tu yocho, Mosa-nü yocho. Pharaoh yang tsaba tsulat ba tsanung malila. Pharaoh yang tsaba kukila. Abi king palace la künyang kashi tsuku yongku, abi worldly pleasure, enjoy tsanung mali, hütsü peche konü, Mosa-nü rokonü, abi majority ke chwe. Na, amünyi hila yoba tsü, hila yo pleasure of sin for a season. Pekya ake kyo cha amünyi yo, hütsü la linung malila, hütsü mükyanung malila, ihnü hütsü peche konü, i majority ihnü tikeh chwe konü, Mosa-nü yocho ihsanü ngure. Amüi chinirüti, ihsanü tikehba lushula khode tikehnü. Ihsanü lithro la amüla la sanung ikya tsanung. Tsingrangba-nü tikehrü, yutsirü khüdu khüdu tsakhala. Ihsa apüm de Tsingrangba-nü yoba tsü. Hey, amünyi la. Amünyi yo, tsuku yongku, mücha müraba. Amünyi künyaba, shutsa künyaba, limih nü künyaba. Hütsüla tsü, hütsüla tsü, akikya cha dwe ko. It is for a season, konü le. Just for a season. Yukha barono mado, aha barono. Ko hütsü akikya cha dwe. Hütsüri apüm peche konü, Tsingrangba tikehnung, limih tikehnung, lithro tikehnung, abi tikehnung la, Mosa-nü künyang rocho rütsü. Ihsa yutsirü apüm tsü. Nü yutsirü khüdu, nü changela tikehrü khüdu mütsange sala. Nü yutsirü khüdu tsaba tsü. Künyang sinü. Tsingrangba mübünü, Tsingrangba tsaptsinü, abi langla tsinü yutsirü khüdu tsanung tsü khürü along yapnung. Tsingrangba yocho nyinü, Tsingrangba müdhenü, limih shutsa mükya müruba tsü peche konü, amünyi nguchi tsü peche konü. Hütsüde künyang tanung mali, Tsingrangba yocho nyinü, majority, yutsirüti ko lithro tikehnungba tsü khürü along yapnung ko akünyangnung, amüi chinirüti. Hütsü konü ihsa apümnü hilam kehnung. Khode nü tikehba lushula nü zero pero. Hütsüta tikehba lushula tsü. I athrerü tsakhala. I tikehba lushula zero de. Irü kukhirü tsü mii tikehrü du mürang. Nü khingkurü nü tikehlarü kiti tsülarü. Nü ni tsü sa tikehla tikehrü du müko. Hütsü konü ihsa apümnü kukhila athreba tsanung, khingkuta tsanung, nü khode Tsingrangba-rü lithro la tikehba la zütunang, nü kukhi shashanü tikehba la würünung. Hütsü konü, nü thrülarü tikeh khanglang, nünü, nü thrülarü nünü, mükapnü abi thrüze tsang. Abi ketsü nünü thrüze tsang. Hita khanglang, nü kukhi nengdang, Mosa-nü yocho rütsü, "My presence shall go with you. My presence shall go with your family. Nü akang la, nü kukhi la, I nüte linung ko, tsinung ko yocho rütsü, libenung. Hütsü konü, tikehrü tikehlarü, khütoi zero ko, khütoi tikeh yaro. Hi nyüh khüdu nü kukhi la throchehba tsü, nührü kukhi shashanü throcheh shonung. Nührü apümnü thrüze tsata konü. Kukhi la, abi ketsü tikehrünung. Nührü thrüze tsata konü, tikeh khanglang, Tsingrangba rü amüwanung tsü hütsüla linung e. Amüi chinirüti. Hila, Tsingrangba nü, nü langnünung. Tsingrangba tikehrü khüdu tsakhala, Tsingrangba tsü nüte lede, nü chongcha de, nü tsanang de, nü tikehba lushula, aya atu tu yonung nü ang, I lümlong mülere, ihnü tu tsü contribute thsanung, ihnü khüta idea thsanung rü lithro la tsü, ihnü khüta tikehnung, nü lümtha münung mah-o. Tu müthsako, Tsingrangba-nü Mosa te yocho, if you obey, nünü I yocho nyi khanglang, nünü ihnü tsiba la, I tikeh khanglang, I nyitsarü tikeh khanglang, I will go with you. My presence shall go with you. Ko yocho du tsü. Tsingrangba rü amüwanung. Tu mah konü. Tsingrangba-nü te linung nung. Tsingrangba-nü nü khyang lümlong thsanung nung. Tsingrangba-nü nü khyang idea thsanung nung. Tsingrangba-nü nü khyang chiyu tsü ala müsa chi thsanung nung. Hütsüba la nü tikeh nung nung. Lümlong nung nung. Nü chünye la ate la ya ko tangki tang la kyo. Aya lüm thamanü ihnü khütanung rü, ih tu yonung rü, ihnü tu mümüdhe konü. Yes, tu mütsa, Mosa-nü yocho mah do, ih smart mah, ih mükhi, ihnü müchoche, ihnü münguchiche. Tsingrangba-nü Mosa te yocho mah do. Ta Tsingrangba-nü hütsüba excuse münyi mah do. Ta Tsingrangba-nü nü kih la tu liro ko yocho se. Small thing, staff. Cha tu lichore. Hütsüba cha tsü Tsingrangba-nü ngucho. Chünye lang, nü cha tsü, nü kuthsi, nü degree, nü müdheba, ngunü, tinü, müthroko thsanung. Ta, nü cha chiye khüdu kehle. Undiscovered talents and gift. Tsingrangba-nü nü khyang chonü lile. Ko hütsüba tsü, Tsingrangba-nü nü müyurü te, search committee te, litro te, chota konü throchonung. Hütsüba ih kya nü staff, singing khüdu du liba tsü, Tsingrangba khyang chang. Tsingrangba-nü tsü la bichinung. Tsaya ya nguchinung, nü la akhi kyo ja tikeh de, hiba litro pe kutsinung, hiba litro zikehnung, khüro alo nyapnung ko akünyangnung. Achangka la ihnü yukhe khüdu yonung. Ashila rü khüdu, yongkhi tsü khutsi de loba la tsü tseya de, atsula ta achang rü khüdu nü patsicho, yukhe tsü ahiye. Ko hütsü atsula ta tsü shojo pecho, lung pecho, kih la tsü. Ashi tsü atwa tsü trarüba, aya. Itsurü shojo ko re, hütsü throcha, hütsü khürünü khümcho jang, khümcho jang konü, tranü zütirü. Ko hiba kih pe khümla tsü nyitsarü adrong licho. Trezarü khüduba tsü sü ya konü adrong tinyarüba, sünü sü mükhümchorüba. Trezaba khüdu tsü tsurang züduko. Hütsüba trezaba tsünü adela thachenü, nüchenü, hichero. Adela khümchonü, kih pe khümla tsü nochero ko. Nyitsarü du mo kih tang, aya, tsarale, tsarale, aya, abinü nüchiko, abinü chiko. Tsarale alipchonü kih tang rü. Atwa tsü sü künyang sirüba. Ta hiba, trezaba tsü la azi cherocho. Sünü ih tamyocho. Tamyocho ba zang de la tsü. Sünü ih tamyocho. Khümchoba tsüba mah konü, sünü ih tamyocho konü azi cherocho ere. Parü la künyang sirüba. Parü la kih tang ko. Aza tu tsü khümcho ko. Parü alirü atum, athirü atum nü kih tang kihcho ko kale. Apu la sünü ih tsü la tamyocho konü adela azi cherocho. Atsü kyonü. Tikehba lushula, nü by force nü züduko. Parü la amüwanung ngunung, parü la akhümcho ngunung. Ta nünü hütsüba tsü accept müthsache konü, by force la nü likhangla. Parü la amüwanung ngu, parü la khümcho ko khale. Nü la amüwanung müngucheba. Tikehrü khüdu ta thsanü konü, hikunü chechore, Tsingrangba-nü müwajüng. Tikehba amii, hiba yunü chah chekehba, chenyang ihsa yuchorünü khütang atsauba la, ihsa te, changdade, khütang künyangre, Tsingrangba-nü nü, ko nü kukhi, ala müwajüng, ko lungtire, ihsa shibülungnü liba, yutsirü, yutsilarüti, ihsa apümnü, atsauba la nyichoko, ko hiba, yutsi, alungti la, ihsa sa konü, ta tikehba nungnü, konü, tsüsü, chomüchire.